De César, si totta la mezeucca, n'en possù trové la possibilité d'écouté qualque mezeucca occitane é, mimo ten, n'en décidó de vo propozé qualque bocon de n'euvra que l'é itaye écrita justamente, donc, pe setta réjón, que l'é l'Occitanie, é pe eun di pi gran exposàn de setta réjón, que l'é Frédéric Mistral. Frédéric Mistral, que l'é eun personadzo, se volèn, d'eun sertèn poueun de vue, que semble tchica a noutro abbé Cerlogne, que l'a écrì na gran euvra, na grossa quantitó de texte, d'euvre, eun occitan, après, eun provençal, selón la terminolojie di cas. É Frédéric Mistral, pensade que l'a gagnà, l'an 1904, eun pré. Lo prix Nobel, sen l'a permetì a sa lenva de prendre eun prestige que tot lo mondo l'a dû recognétre. É n'en pancor reussì a avèi eun prix Nobel, belle se lo talàn de tan de personne que l'an écrì eun francoprovençal pourrian quand même lo permettre. Donc, le démarche, donc, l'é fète, ma l'é pa deut que aquisèn pa co no eun prix Nobel. En tout cas, pe lo momàn, volèn profité de n'atra chance que n'en en si momàn a Saint-Nicolas, l'é la présence de Natalia Bichurina, que cognè co l'occitan, é donc no lierè qualque bocon de Frédéric Mistral. Frédéric Mistral, no lierè eun bocon que l'é Mirèio. Mirèio l'é n'euvra de jeunesse de Frédéric Mistral, ma l'é n'euvra extrêmement eumportanta, que l'a iaou na gran diffujón, que l'é itaye traduita é que l'é cognua. É sit an, la réjón Rhône-Alpes, son tchica de-z-àn que fé eun'édichón de livres de poche francoprovençal é occitan, perqué la réjón Rhône-Alpes l'é eun partia su lo domène francoprovençal é l'atra partia su lo domène occitan. É donc fé la promochón de sette dove lenve, sit an sarè l'an de Frédéric Mistral é de Mirèio, que sorterè avouì eun'édichón particulièrement dzenta que raie, l'auteur, dièn, de setta série que s'occupe de soigné totte sette bague, l'é lo professeur Jean-Baptiste Martin de Lyon, é l'é li que sit an, bon, l'é en tren de travaillé dessì sen. Donc, en attegnèn de vère eun nouvo volume de setta série que l'é todzor pi eumportanta, lièn qualque passadzo. É Natalia no vouè lo sans de sen que l'é Mirèio. Maque pe présizé, pe setta édichón de Rhône-Alpes, que sarà l'édichón trilingue, adón i é, bon, l'original provençal, lo fransé é lo francoprovençal, perqué existe pa la traduchón eun francoprovençal. Bon, mé vo lio maque dou bocon, eun bocon court, é pouì eun atre, tchica pi londze. Lo premié l'é fé lo comenchamàn dou roman. Cante uno chato de Prouvènço, dins lis amour de sa jouvènço, a travès de la Crau, vers la mar, dins li blad, umble escoulan dóu grand Oumèro, iéu la vole segui. Coume èro rèn qu'uno chato de la terro, en foro de la Crau se n'es gaire parla. Emai soun front noun lusiguèsse que de jouinesso, emai n'aguèsse ni diadèmo d'or ni mantèu de Damas, vole qu'en glòri fugue aussado coume uno rèino, e caressado pèr nosto lengo mespresado, car cantan que pèr vautre, o pastre e gènt di mas. Comencho. Adón, seutta l'è euna di tsansón pi fameuse que se sente in genere den lo paì d'Oc, Occitania, que l'è Lo gibous, que vo la traduèiso tchica, perqué me la tsanto, ma n'i pa comprèi caze mètchà di bague que di. Que l'è euna que l'è dézò eun pomì, passe eun boussì, la demande comme, comme posso dire, comme maîtresse, comme ton amante. Non, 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 tanto, oublié ça tout de suite, c'est que... Lèi di: ouè, va bièn, però fa copì ià la bosse. Lèi di, coppa la bosse, però aprì, lèi di, pi que l'è la bosse, la baga que voulié de pi l'è sa bosse, é pa setta feilletta que l'è dézò lo pomì. Lo gibous. Margoton si sen pomi, que la sen bradavo, Margoton si sen pomi, que se son bradavo, que se son bradavo de si, que se son bradavo de lé, que se son bradavo. Un gibus venta passa, que la regardavo, un gibus venta passa, que la regardavo, que la regardavo de si, que la regardavo de là, que la regardavo. Margoton si te voria, seria ma maîtresse, Margoton si te voria, seria ma maîtresse, seria ma maîtresse de si, seria ma maîtresse de là, seria ma maîtresse. Perqué poussa consenti, fa sauté la gibo, perqué poussa consenti, fa sauté la gibo, fa sauté la gibo de si, fa sauté la gibo de là, fa sauté la gibo. Lo gibus a consenti de ferte la gibo, lo gibus a consenti de sorte la gibo, de sorte la gibo de si, de sorte la gibo de là, de sorte la gibo. Mio pran son martelé, é sa tranzaleco, mio pran son martelé, é sa tranzaleco, é sa tranzaleco de si, é sa tranzaleco de là, é sa tranzaleco. Lo gibus fique plorà, di que voussa gibo, lo gibus fique plorà, di que voussa gibo, di que voussa gibo de si, di que voussa gibo de là, di que voussa gibo. Mio pran son martelé, é un pau de pego, mio pran son martelé, é un pau de pego, é un pau de pego de si, é un pau de pego de là, é un pau de pego. Lo gibus que sia content, dame mai sa gibo, lo gibus que sia content, dame mai sa gibo, dame mai sa gibo de si, dame mai sa gibo de là, dame mai sa gibo.